Талуння лунӧ пондӧтчӧ Масляная неделя, Масленица. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейись специалисттэз уна год сьӧрна ни чулӧтӧны сійӧ паськыта да гажӧна. Талун музейлӧн гӧссез локтісӧ нельки Белоевскӧй поселеннёлӧн Мальцева деревняись. Пантавны да чулӧтны Масленица татӧн велалісӧ бура ни. Эд традиционнӧя сійӧ пӧрйӧтӧны ни 10 годся унажык. Праздник каждый год мийӧ чулӧтам челядьыскӧт, традиционнӧй масленичнӧй неделя. Быдса неделя ми принимайтам отирсӧ, висьтасям, кыдз сідз Масленицаыс, мыля вӧис. Историясӧ Масленицаыс висьтасям, кытшӧмӧсь играэс, кытшӧм играэзӧн орсісӧ, кытшӧм забаваэз вӧисӧ, обряддэс кытшӧмӧсь вӧисӧ одзжык. И обязательно блиннэзӧн гӧститӧтам. Кыдз и овлӧ гажа Масленица кадӧ, гӧссезӧс панталісӧ быдкодь орсаннэзӧн да прибауткаэзӧн. Масленица гажа вежалун не дзир ыджыт йӧз понда, бытшӧм настроеннёӧн, орсаннэзӧн да сьыланкыввезӧн сійӧ пӧрйӧтӧны и челядь. Катя Плотникова Кудымкарын медодз пыр. Блиннэзся талун сылӧ медбура гленитчис ысласьны керӧс вывсянь. Горка. Деревняын Масленица пыр вӧлі югыт тулысся вежалунӧн, и сійӧ пӧрйӧтлісӧ паськыта. Римма Щукина понда Масленица не дзир гажа да виа блина кад. Сылӧн дзар сьӧрті, вежалун воспитывайтӧ да зорӧтӧ отирлісь вывтыр да лов. Ӧддьӧн бура панталісӧ, праздникыс гленитчӧ, челядёккес радӧсь. Вот Масленицасӧ быдса неделя эшӧ пондам тожӧ проводить, ысласьны горкаын интереснӧй. А гортын лично ті кыдз пондат Масленица пӧрйӧтны? Ну, мийӧ Масленица блиннэз тожӧ пӧжалам, шаньгаэз, быдӧс старайтчам. Эмӧсь кытшӧмкӧ традицияэз семейнӧй? Эмӧсь. Эмӧсь, и челядьсӧ тожӧ сідз жӧ велӧтам. Талуння вежалун музейын дзир медодз. Масленица пондас кыссьыны быдса неделя да пыртас музейлӧн «Гажа луд» нима программаӧ дзир бытшӧм торрез. Ӧддьӧн тожӧ миян чулалӧ, миян эм культурно-обрядовӧй программа быдса, кӧда шусьӧ «Гажа луд». Эта программаын эмӧсь быдӧс традиционнӧй обрядовӧй праздниккез, кӧдна коркӧ вӧисӧ коми-пермяккезлӧн и русскӧй народлӧн. Блиннэсӧ унажык сёйнытӧ. Ась быдӧс умӧльыс чулалӧ, тӧвнас кольччӧ и гажажык тулыс вӧис, чтоб миян шонытжык. Праздникӧн! Праздникӧн! И вас, Масленица тіянлӧ, сэтчӧ бы быдӧс бур-бур, дзонь-дзонь, быдӧс и быдӧс. Ой, аттьӧ, аттьӧ, спасибо. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.